Azürübo, nüsa alala kheak yapsu atsü, kiri yapsu isa lesson bubu lakhi yumukcho, lesson number 25, Müjih Hiurü de alabah. Nüsa students kaching a books ha ju alabah kukla, jumonü, nüsanü ha video kheak shuki, nüsanü kimchi kheak kukla, page number 49, lesson number 25, tüsho Müjih Hiurü de alabah. Akuk side, isa rukhunü mulungyu khülang akhebu sanü. Mulungyu. Nüsanü künangde anichonü kümkangang, tümüde shebu lanü alü jihlobah, tüsho shebu mülanü apinü lade alümkhi tüshe lude asobah. Luke apu 8, aro 18. Jisu Khrista, kemung yan ching binde lachoki, zukleangnü mihtsürü ahihkhüh api mükamde arükheah, jumonü api sangkung ching yüzahbah le ayüpkheah, tüsho apinü shidang limyu chingnü arükhi thiyukhean khülang, Müjih Hiurü dünkheak kheanü hokheah. Thulu sürü khülang thulu ching müjih hiupü yükheah, tüsho apinü müjih hiuchoki khürü alo amüküp limro yan hiukheah, tüsho thüning wünubonü ju tsübah jihkheah. Tüsho apinü müjih mahnepü lungmi kheak hiukheah, ju tode asürüde lachoki, küyimki ani mükükde takkheanü, ju yuabahkheah, tümütüsho ju alo khide nükde lakhi hode aying tsüde müzahde alakheah. Ju nangde thulu sürünü mütuk yakde müjih ju hiude lachoki, khürü ayang rungbo ching wünyuk tüsho apinü ju müchaki ju hode, aying ju mükükde mükübah le, ani sude müngükhi tüsho ayang rungnü küpsabahkheah. Kheamsüde Müjih Hiurünü alo atsü ching hiukheah tüsho thulu sürünü mükükde rhimokhi tüsho alo tsüde kütanakbah le müjih ju mükushihkheah. Tüsho ju müjihnü arung atsü kamde akhiukheah tüsho ahihkhüh aso jihkheah. Azürübo, isanü kheakü Thrünpuhnü ajingyanrübo ki thulu sürü khülangnü müjih hiukhi dünkheak kheanü hokhi isanü ani aludo. Ha chingnü isanü anikhitkhi ju, müjih ju tümüki thachole tüsho, ju ju Thrünpuh yo, Jisu Khrista yo thiyukhean ki thacho, tüsho nüsa kilim Sunday school teachers, pastors, tüsho berü burübonü, Jisu dünkheaknü sangyukhi ju, arünü nüsa mulong ching müjih hiukhi khülang nangde ah. Tüsho nüsanü küdükhüh Thrünpuh dünkheak mükheahbanü, judükhüh müjih ju todürübah tüsho Thrünpuh dünkheaknü nüsanü alü anikhitbah tüsho nüsanü bubürübo khishe Thrünpuh dünkheak athakukbah. Küyimki nüsa yo teachers bonü tüsho pastors, mahlasho berü burübonü, Thrünpuh yu sangyubah le, Thrünpuh yu thahobah le, nüsanü anikhitdo tüsho mükheah ludo tütüshe, nüsanü küyimki harübo ju miyahbahbanü, thulu sürü khülangnü müjih hiuchoki limro yan aokheahbahbah le, wününü arübah le tsübah jihkhi nangde kamabahbah. Tüsho azürübo, küyimki nüsanü Sunday school borüde, tüsho amükhu mütambo ching yüde, tüsho Bible bo küyimki khede labanü nüsanü Thrünpuh dünkheak alü anikhitbah. Tütüshe küyimki nünü Jisu dünkheak mümükheahde labanü, nü mulong ching müjih lakhi ju müzo tüsho Müjih Hiurü khülangnü müjih hiuchoki, lungmi kheak ching kheamkhi ki nangde alabah tüsho, sükülang mükübah le alo sudebah lakhi hode, shiyahbah ki nangde kamabahbah. Tüsho, kim kürü ching a isanü Thrünpuh dünkheak isanü sode lachoh, tüsho isanü api ki akin, tüsho mulong lam lachoh, apinü isa arungbah, tüsho apinü isa kümkhitbah de. Tütüshe isanü mulong mutukhukde trede lümabahchoh do. Judüki isanü atreki hode, isanü müjih isa mulong kheak ching yangyuba yukhi ju, kukidabahchoh de thachoh. Jumonü, isanü müjihbo yangchoki, khide tsüdakde asürübah lakhi ju, aninü küpsabah ki nangde, isa yo akin jishe ju kibah de kamabahchoh, tüsho isanü trede alüm, jumonü. Jumonü isanü trede alüm müsung ju a, isanü Thrünpuh ki tamkhüntamnüpü ju, khide yitnüpü khülang a. Nüsanü Sunday school ching, tüsho amükhu yambo ching, tümü sochoh, tüsho tümü anikhitchonü, nüsa rhangdung ching, shuwa ahoride, tüsho nüsa mulong kheak ching mimide yochoh, ha müjih ju zodebah, tüsho, nünü bubürübo, Sunday school ching mürkhukrübo, tüsho amükhu mürkhukrübo ki, Thrünpuh ju dünkheak, Thrünpuh ju küdükhüh ato a, tüsho Thrünpuhnü azürübo küdükhüh müyochoh, harübo nüsanü küyimki arü ki kheanü hobanü, tüsho nü yo rhangdung hode arü ki künangde example atsü hobanü, Thrünpuh tüsho nü ju müyamrü atsü kambah tüsho nü rhangdung ju müjih atsü alo atsü ching hiukhi khülang ruk ju alabah. Kheamsüde inü tamkhüntamnüanü, mihmih yobuh Atungpuh, isa kümkangde anirü kamshang, tüsho nü mulongkhi nangde isa müthrishang, isa mulong kheang alo atsü kamshang, ju hode isa mulongbo nü khipahde akambah. Amen.